Let's go, Jam, now. Good job, let's go, good job. Drive, Jam, drive. Let's go, six 'em now. Let's go, six 'em, man. There we go, man. Yeah, that's right now. One pitch, gotta be it, gotta be it. Get it, Aiden. Come on, 7. Come on. Ground ball, Connor. Come on, Joey. Go, go, go.